Anishinaabek maamwibiigaazwok ezhi-bezhigowaad ezhi-anishinaabemowaad maampii Giiwednong America maage Gchi-mikinaak Mnis. Ooshme 1000 nsa-bboongak Anishinaabek gii-bi-njibaawok oodi nikeyaa Atlantic waabnokiing, enji-naanaagwiyiingmigak kiing miinwaa ezhi-dbendaagziwaad e-yaawaad Ojibwe, Chippewa, Odawa, Mississauga, Boodwe'aadmii, Algonquin miinwaa Delaware. Bemaadzijik gii-ni-yaawok miinwaa gii-ni-kowaandaanaawaa ninda Gchi-gamiin ngoji 1600 nsa-bboon. Anishinaabek gaawiin go eta gii-ni-aawsiiwok giiwseninwok ezhi-waawiindwaa, ezhi-gnowaabmindwaa gondak sa enji-waankejik miinwaa go ge'e aanind gechi-kendaasjik. Aapji gchi-nendaagzi aadziwin ezhi-dbendmowaad gewiinwaa, ezhi-ngodenaaziwaad, ezhi-dbaaknigendmowaad miinwaa ezhi-gchi-piitendmowaad waa-zhi-bmaadziwaad. Debenjgenjin gii-debwendmawaawaan ezhi-bezhgonid. Mnidoomwin miinwaa gii-debwendaanaawaa kina go gegoo kiing bmaadziimgak daan e-mnidoomgak miinwaa da-mnaadendaanaa. Anishinaabek gii-ni-zhitoonaawaa ge-ni-nakaaztoowaad waa-gimaakandizwaad, gaa-zhi-miindwaa mnidoomiwaan miinwaa gaa-zhi-aankendmowaad ensa bebezhgowaad. Niibna dching mnik bmaadziwin ezhi-doodemwaad maage ezhi-doodem ezhi-nakaaztamwaad. Binoojiinyak gii-ni-daadzikaanaawaan ooswaan odoodemwaan, wesiinwan maage bneshiinyan aawi sa e-yaawaad miinwaa waa-zhi-naanaagdendizwaad nji sa ezhi-ngodweyaangizwaad. Dnowa dbishkoo mooshka'os maage jijaak bemaadzijik gii-ni-zhiitaawaawaan wii-ni-gimaawok miinwaa wii-ni-bekaadziwaad naasaap sa go wa bneshiinh ezhi-yaad pii giigoonked. Niizhwaaswi gii-ni-yaawok gonda Anishinaabek doodemwaan. Ezhi-bmaadziwaad gii-ni-kendaanaawaa ezhi-nokiimgak miinwaa ezhi-yaamgak maanda ki. Dkinoomaadwinwaa gii-kidoomgad dakiimwaan gii-waawyemgad miinwaa gii-ni-waawyekdebinaa naawaa giizoon miinwaa niw aanin kiin maage nangook e-waawyebiigden ishpiming. Gii-daapnamwaan eta waa-nakaazwaad gegoo Shkakmikwe gaa-miigwed sa wii-nji-daadziwaad. Miinwaa dash gii-aashtoonmawaawaan pii gegoo daapnamwaad kiing. Gii-zhi-zhitoonaawaan gchitwaa-miigwewin semaan wii-miinaawaad wesiinyan nji gii-bgidnigoong dbimaadziwaan nji sa omiijim. Gii-meshtoonmawaawaan ge'e aanind wiiji-bmaadziwinwaan nakaazwinan niw sa gaa-yaasgwaa maage gaa-noondesewaajin gaa-bi-nji-njibaawaad. Gii-gchi-piitendaanaawaa maadookiitaagewin. Gaawiin gegoo gii-tesnoo nendmowin wiikaa gegoo sa wii-gchi-dbendmowaad maage wiinwaa eta gchitwaaziwaad. Ge'e giiwsejik kina miijim gii-miigwewok waakaa'igning etegin miinwaa gashwaan gii-naadmaagewok wii-kognaawaad binoojiimwaan ezhi-ngodweyaangizwaad. Anishinaabek gii-ni-namdikwewok wii-bi-yaawaad e-waabshkiiyejik kiing bkaan benjibaajik.